Kei, kuaman hon it lou. Ka hinman leng om kei. Ken mi itna ka tang zou nawn kei, chia kingaisia. Leh Pathian in leng hon it lou hinteh, chih ngaihtuahna toh hinkhua zang i om kha hia? Note, Pathian hon itna area thum ka hon chi dia, gendan dan, gendan chi thum in a ka hon gen nuam ahi. Pathian hon itna a khatna ding in a, a tapa Jesu Khrist a hon piakna ahi. Hiai kankan a itna lian leh itna thuk a om din ka ngaihtuah kei a. Pathian in hon it lou hileh unaute, i hondampa di, hotdamna i chih, tangtawn hinna i chih hon bawlsak lou ding a, hon pe lou ding ahi. Johan bung 3 tang 16 ah bang hang hiam i chih leh, Pathian in khovel a it mahmah a, huchiin a tapa tang neihsun a pia hi. Huchia huai a tapa kuapeuh amah gingta tuh a manthat lou a, tangtawn hinna a neih zawkna ding un. Na manthat ding hon phal lou a, tangtawn hinna na neih ding hon deihsak ziak in a, a tapa Jesu Khrist a hon pia ahi. Huai hi Toupa hon itna ahi. Laisiangthou a dang i sim lai dia, Romte bung 5 tang 8. Himahleh Pathian in a hon itna, a hon itna a hon langsak ta a, mikhialte i hih lai a, Khrist i sik a, a sihna ah. Toupan hon it lou, kei kuaman hon it lou na chih leh hon it khat a om a unaute, huai chu Toupa Jesu Khrist in nang a ding in a Toupan a hon hihsak thei thak leng uthuai sa. Khat ka hon sim lai dia, den leh pastor in hon simsakna ah ka hon sim lai di. Hiai ah Pathian itna i tung ah a hong lang ta. Amah vang a i hin theihna ding in a hon itna a hong lang ta, bang ziakin amah vang a i hin theihna ding in Pathian in a tapa neihsun khovel a a hon sawlna ah. Hiai ah itna a om, eite'n Pathian i it uh ka chi ahi kei. Aman a hon it a, gendan dan in aman a hon it masak ziakin, i khelhnate thupha tawina hi ding in a tapa hon sawl ka chi ahi zaw, Toupan a thu vualzawl hen. Aman a hon it a, eite'n i it uh ka chi ahi kei a. Aman initiative, aman a first step a hon kalsuan a, huchiin eite'n amah i it thuk theih lel ua, i it thuk theihna lel uh tuh bang unaute, aman a hon it masak ziak ahi. A hon it masak ziakin unaute, moh neilou moh nei bang a bawl in hong om a, khial lou pi khial bang a bawl in hong om a, khelhna a tung ah ngak a om in a, huchiin a Toupa Pathian in na khelhnate Jesu Khrist ah ana posak ta hi unaute. Itna ziakin cross a kikhai teitei a tapa Jesu Khrist leng, itna ziak mah in a pa'n a tapa hon khe thei ahih lai in, a tapa'n a pa Eloi, Eloi, lama sabakthani, ka Pathian bang dia hon paisan chi a sap lai in, itna ziak mah in unaute, a pa'n a tapa a nusia bang ziakin, huai a tapa Jesu Khrist cross a kikhai pen hon khia, la khia hi ngeingei leh na khelhna man, ka khelhna man kipe ngeilou di. Leh itna ziakin a tapa a hon pia hi unaute. Laisiangthou i muh bang in Pathian in a tapa Jesu Khrist a hon pia. For God so loved the world that he gave. A hon piak a tapa. Unaute, gift ahi a, Romte bung 6:23 ah. Khelhna man tuh sihna ahi a, himahleh Pathian thil thawn piak bel a tapa Jesu Khrist a tangtawn hinna ahi chi. Thil thawn piak unaute, gift i kipiak dek chiangin kingaihtuah masa hi ve aw. Mi khat gift ka piak dek leh, ka mi piak pen in gift ka piak dek pen ka ngaihtuah a, bang pe leng a manpha pen in a zang thei dia. Bang pe leng bang a a poimoh pen di chia, gift mi i piak dek chia, i ut ut i pe kei a, a poimoh di uh amau zat mantam, amau zat manpha di, i ngaihtuah a, i leisak a, i piak bang in unaute. Pathian in a tapa Jesu Khrist bang ziak a gift hon pia hiam i chih leh, a hon ngaihtuah vengveng a khawl di. Hiai mihingte'n a poimoh pen uh zaw, sum leh pai, leitung hauhna leh pilnate hi kei ve aw. Ei kei leh thupinate, lalnate hi kei ve aw. Hiaite'n a poimoh uh zaw, hotdamna hi. Hiaite'n a poimoh uh zaw, hondampa ahi, chi'n a, huai hotdamna a tapa Jesu Khrist a hon pia a, huai Jesu Khrist tungtawn in a tangtawn hinna neite a hon chih tak man in Toupa min i phat ahi. Unaute, huai tangtawn hinna in chu maw, hiai COVID-19 in leng a sukkhak bat lou, cancer in leng a sukkhak bat lou, huaite poilou ka chihna ahi kei a unaute, bangteng bangteng tuak mahleh chin, thilpiak thupi penpen Jesu Khrist na neih nak leh, huai a lasting, a tou, a det pen ahi. Huai pen Jesu Khrist ah i Toupa'n a hon hihsak ahihmanin a hon itna a hon langsak ahi. Pathian hon itna a chianna mahmah chu a tapa Jesu Khrist cross ah a hong kikhaikhiakna hi a. Cross in Toupa hon itna hon langsak hi. Cross in khelhna kichi melsia hihdan hon langsak a. Cross in a diktatna, Pathian a diktakpa na a sem chih leng a langsak a. Huai tuh nang tung, kei tung a tung ding thukhenna zahzah a tapa Jesu Khrist ah ana hihkhin ta ahihmanin unaute Toupa'n a hon it ahi. Huaiziakin Pathian hon itna, tua ahihmanin itna laklak ah itna thupi penpen, den a laisak bang in, a sang ding chih leng a sang penpen itna, a thuk chih leng a thuk penpen itna, a kiban zou lou di itna ahi. Ei lam apan hong suak masa hilou in, amah akipan hong piak, hon piak huai itna ahi, ahi unaute. Pathian in hon itna bangchin a hon laksak a, a tapa Jesu Khrist i hondampa di a hon piakna. Number two, Toupa Pathian in a hon itna bangchin a hon lak a, a hon itna chu tuni, tuzingkal, tuan, thugenna na ngaih ah na mu thei ding ahi. Itna, zahngaihna, chitna toh kidim a, ei pilna leh ei hatna leh ei hihtheihna ziak a hiai chiang tuzingkal, May ni 24, 2020, nang hatna leh hihtheihna a mu na kisa kha de. Laisiangthou kon sim sin Kahlate bung 3, tang 22 leh 23 ah bang kigelh a. Toupa chitnate ziak ahi, hihmang a i omlouhna uh. A lainatnate a zuau ngeilouh ziakin, zingsang tengin, they are new each day, each morning. Zingsang tengin a thak zel ua, na ginomna, your faithfulness. Na ginomna a thupi hi Toupa. Unaute, kei hatna leh kei hoihna a, tuzingkal, hiai ni, hiai hun mu ka hi kei a, Pathian chitna, Pathian hehpihna ziak a hihmanthat a omlou lel ki hi ai. Sam laibu gelhtu in a, Sam 90 na, ngai in ka damsung nite uh, ka damsung nite uh bangchi a, Laisiangthou in, na mitsipna, na thangpaihna in a ka zang liam uh ahi chi ve unaute. Hun paisa en kik mah di. Tuzingkal mu dingin a ching na kisa hia? Hiai chiang tan dam dingin nang phu na kisa hia? Do you deserve to be alive this morning? Hiai chiang tan dam di kha kei hatna, Pathian ka naih zoh ziak ahi, ka thum zoh ziak ahi, na chi ngam hia unaute? Ken bel ka chi ngam kei hi. A ziak tuh maw ana en di leh, nang muanhuaina ah Pathian muanhuaina bang kinga di hileh, nang Pathian na it zoh ziak a Pathian in nang hon it di pen kinga di hileh, nang na chihtak luat ziak a Pathian na tung a hong chihtak di hileh, nang na limsak zoh luat ziak a Pathian in nang hon limsak di hileh, unaute, na hihna bangbang a hong kithuk kik di hileh, la khat in hichi'n a gen, nong itna bei thei leh, kei hon ban nawn kei nteh. Pathian hoihna leh muanhuaina leh a itnate, nang hihna, kei hihna kinga di hileh unaute, kei leh hiai a na mai uah ka ding thei nawn kei di. Pathian hehpihna leh lainatna leh chitna ziak kia leh ua hi, hihmanthat a i omlou. Hun paisa en kik mah di, bangzah vei a mitsipna sukha in na hinkhua na zang a. Bangzah vei a lampi zui dia hon nutsiat huai cross lampi pialsan in na hinkhua na zang a. Bangzah vei thei gegu napi'n na nungngatsan a. Bangzah vei thei gegu napi'n na khelhsan san lai a unaute. A hehpihna a lainat ziak kia leh ua hi, hihmanthat a i omlou, a hon itna hi. Nang muanhuaina a kinga di hileh Toupa bangzah vei a muanhuai kei mah di. Nang Pathian na it zoh ziak a aman hon it di hileh a itna tawm na tang mah di. Nang na phawk zoh ziak a, na limsak zoh ziak a aman hon phawk a, hon khotuah a, hon limsak di hileh, a limsakna a mo, a hon khotuahnate na tang zou nawn kei di, ka tang zou nawn kei di. Himahleh unaute, i phawk louh lai leh hon phawk. Lampial san a i heisan zongin hong it lailai Pathian, a kiang i kik di kal ngak a chance hon pe zel Pathian i neih ziakin a thakin tuzingin Toupa min i phat ai. Nang hatna leh nang hihtheihna a kep leh bit na kisa kha lai de aw, hiai Laisiangthou na ngai di. A sau sim na hehpihtakin na ngaihkhiak sak in. Timothi nihna kon pan dia bang a Sam 121 a. Timothi nihna bung 2:13 ah, eite muanhuai louin om mahleng, amah zaw muanhuai in a om gige, Toupa min i phat ai. Eite zaw muanhuai louin om mahleng, amah zaw a muanhuai gige a, amah leh amah a kitheihmoh bawl thei kei, amah leh amah a kinial thei kei. He cannot deny himself. Malakia, kei Toupa a kikhek ngeilou, I change not, kikhek ngeilou Pathian ka hi chi ve. Amah ana ding kip ziaka nang tuni a hiai mun a om kha thei na hi unaute. Khatvei thak, nang hatna, nang felna, nang chitna ziaka hiai chiang tung na kisa kha de. Psalm 121. Toupa lama ka mit ka suan tou ding, koi lama kipan ahia panpihna hong tun di. Hon panpihtu Toupa lei leh van bawlpa kianga kipanin a hong tung ding hi. Tang 3 ah, aman, na khe kisuan a phal kei ding a, nangmah chingpa tuh a lusu kei ding hi. Ngaiin, Israelte chingpa a lusu in a ihmu sam kei ding hi. Tang 5 na, Toupa nangmah chingpa ahi. Toupa na taklam a nang hon liahpa ahi. Sun in ni in a hon hai kei dia, zan in kha in leng a hon sun sam kei ding hi. Toupan gilou chiteng laka a hon ching dia, na hinna a ching ding hi. Toupan na pawt leh na lut a ching ding a, tua kipan ah tangtawnin Toupa min i phat ai. Amah chinna, amah kepbitna, amah provision, amah lama kipan ahih ziakin unaute, tunin i damin i om thei uh ahi. Ei leh ei kikep di hileh zaw unaute, i kisukha mun lou di uh. Ei leh ei hatna kipe theiloute, ei leh ei chinna damna kipe theiloute. Johan bung 3:27. Mihingin bangmah a nei thei kei uh, van a mi piak ahih kei leh. Mihingin bangmah a nei thei kei uh, chidamna, ludamna, sum leh pai, ahih kei leh vualzawlna tuamtuamte nei leh lam a leh hi hen aw unaute. Pathian a kipan ahi mah hi. Tunin ah, na body parts, zan nitak a na ihmu ta, sibang a na ihmu ta, tu zingkal a na mitvunte leu thei nawn, a kileusaktu, na mitte na hong hah theihna dia, na eyelid, na mitvun a thagui paisaktu Pathian ahi. Hiai thugen ngai thei ding a tua, na tutna mun a hon tusak theihna, na nungzang guh sukhauhtu Pathian ahi. Hiai mun a hong hon dingsaktu, ka body parts, ka taksa, ka hiang, ka sunglam, ka lai, ka organs tengteng a function saktu Pathian ahi. Amah hon chinna, amah hon kepbitna. Sum leh pai muhkhiak theihna, ka hon sim lai di aw, Deuteronomy bung 8:18 ah. Tun, tua a kip banga na pi leh pute uh kianga kichiamna thu a khun hihkipna dingin, Toupa na Pathian uh thei gige un. Sum leh pai muhkhiak theihna hon pepa lah amah ahi ngala. Nek zong thei ding. Nek zong thei ding, siamsin thei ding. Pilna hon pia huaite tungtawn a nek zong thei ding. Neih leh lam kaihkhawm theihna, huai hih theihna tengteng Pathian a kipan ahi. Na lam suahsa, na muh suahsa khat leh a om kei unaute. Na huih dik nangawn Pathian a ahi. Tua na huih dik lellel oxygen a free a Toupan hon piak ahi a. A nisa a thawnin i zatsak a, puanphou na ding, taksa dia chidamna dingin ah, sing leh loute di khanna dingin ah, a thawnin i zatsak a. A vuahtui a thawnin i zang a, a sing a loute Toupan a hon piak ei a khat leh omlou ahi. Huaiziakin ana kisathei ken. I leh i gen nop chu maw unaute, Toupa hon itna a hehpihna leh a lainatna ziaka hih manthat a omlou lel hi. Amah a ginom ziakin. Zingsang tengin a hong thak zel ua a chih pen unaute. Nang hihna leh hoihna Pathian kinga di hileh, Pathian na tunga hoih nawnlou di. Nang na it zoh ziaka hon it di leh aman hon it nawnlou di sa kei leng telin unaute. Huaiziakin Toupan hon it ahi tu zingkalin. A hon itna phawk thang hi, Toupa ka kipak. A bana i en lai di. Pathian hon itna maw. Mi i itte chu maw a kiang uah ki om uh thei vai. Mi ki it nawnloute chu maw kitaisan uh ki en nawnlou uh vai. Hileh Toupan hon itna hon langsak a unaute. Laisiangthou a i muh bangin. Hebru bung 13 tang 5 na ah, bangchik mah in kon donlou kei ding a, pai leng ka hon paisan kei hial ding. I will never leave you nor forsake you. Ka hon nuse ngei kei di, donlouh, keplouh, chinlouh in nang kia ka hon omsak ngei kei di, chia a hon thuchiam i mu ahi. Isai 41:10 ah, lau kei un, kei lah na kiang uah ka om ngala. Mangbang kei un, kei lah na Pathian uh ka hi ngala. Ka hon hatsak ding a, ahi, ka hon panpih ding, ahi, ka diktatna khut taklamah ka hon len zeuhzeuh ding, ka hon len zel ding, a chi ngei kei a, ka hon len gige ding, a chih man Toupa min i phat ahi. Lau kei un, na kiang uah ka om a. 43, Isai 43:1 leh 2 mah, lau kei un, ka hon tan ta. Na min in ka hon sam a, kei a na hi ua, tuite na ngah tan lai un, na kiang uah ka om ding a, luite na ngah tan lai un leng, a hon tum kei ding. Mei a na pai lai un leng, na kiang uah ka om ding. A gen nop chu unaute, bang mun, bang mun, lampi haksa tuan mah lechin, I will be with you. Kipahhuai sak, hiai a thuchiam a kikhek nai kei hi. Tu zingkal in a. Hiai a thuchiam dang ngeilou, a kikhek lou, a muanhuai Pathian in a hon it ahi chih unaute, phawk thak ni. Hiai a hon it ka chih chiang, na khelhna toh, na utdan tengteng, na om chia poisa hetlou chi gen ka hi kei a, unaute. Khelhna hopa ahi. Khelhna kisik in amah bel in a, a kiang zuan leng a itna tang ding sa hi. Na khelhnate ana kisik in a, hichituk a hon it Pathian om ahihleh chi in a, nang leh pan ana la ding ka hon ngen ahi. Huchi kawmkawm in a quarantine center a na om bang, stranded lamkal a, mun lemlou chik a genthei tak a nek leh dawn ding kiningching louhna mun bang a na om kha. Ahihkeileh koi hiam a lungngai tak a mahni kia room a ana om bang ana om leh unaute. Pathian in kei hon it lou ahi de aw, bang ziak a hiai hon tuahsak a chi khong a, ana ngaihtuah ana nei kha in om leh unaute tu zingkal in Toupan a hon it a, na kiang a a om a, lau ken chin a hon khamuan ahi. Sam 23 tang 4 ah David in sihna lim guam tawn mah leng, gilou himhim ka lau kei ding, huai bang ziak in nang ka kiang a na om ngal a. Nang ka kiang a na om ngal a, na khetbuk leh na chiangte'n a hon khamuan uh ahi chi. Unaute, Emmanuel, Pathian, God with us. Ei kiang a hong om. Hong ompih Pathian i neih manin Toupa min a thak in i phat ahi. Hiai sihna lim guam tawn mah leng a chih, hiai mun lauhuai, hiai phaizang, ngiate a nese thei, suamhat mite'n, huai mun a tangpang a omna mun uh genna ahi a. Na hinkhua a, a lauhuaina, a thawmhuai, a thawmhauhuaina, na tuak lel leh unaute. David in ahi sihna lim guam tawn mah leng a chih leh nang bang guam a na om a tulai tak in. Na ngai di. Natna, buaina, lauhna, patauhna guam a i om lellel kha hia, i lak ah tuabang om kha hia. Dam theilou kisa a, hrisel kisa lou a, vualphalou kisa, kingaihsiatna guam a i om kha hia unaute. Ahihkeileh kuahiam, i kinaihpih ei mahmah hilou a, i kinaihpihte tanau lainate, damlouhna huaise tak thuak ziak a, na lungngaihpih a, na lungsim tengteng huai in a luah a, huai in hon suk lungliap, huai guam a i om kha lel hia. Ahihkeileh nupa kal buai a unaute, kisia a, pasal in, ahihkeileh zi in, koppih dang hiam, zawl dang hiam, etsan a, ki en nawnlou nupa i om kha hia, nupa kal marriage kisia a huai guam a haksa tak a thuak lellel i om kha hia. Ahihkeileh tu leh tate ziak bang a, tu leh tate ginat lou ziak a nu leh pa pi leh pute lungngai a om a, bang hong chi mah de aw chi a, lungngai vungvung a, thanem kisakna guam a om kha i om hia unaute tu zingkal in. Ahihkeileh nungak leh tangval, na boyfriend, na girlfriend toh kisai a, hih bang a kisiatna om a unaute, kingaihsia a, hinman om kei chi a, ana kingaihtuah i om kha hia huai guam a. Koppih ding lemtang thei mahmah lou, fuh thei mahmah lou, tuak lem thei mahmah lou, kingaihsiatna guam a om i om kha hia? Sepnate, kamte zong a, gelhching theilou, lamzang theilou, tuahpih theilou a, hiai buaina in hong lap zomah lai a, lamet bei kisa a, huai guam a om kha i om hia unaute? Ta neih, tu neih lam a mi phalou kisa a, neih leh lam a gual phalou kisa, enna toh kidim a, ken leng ka deih ngei mai khat bek, chi a huai kingaihsiatna guam a i om kha hia unaute? Sum leh pai, sum leh pai a giautau kisa a, i khosak dan dingte hong buai gawp a, nekmuhnate, summuhnate hong kitan ta a. Koi lam a sawk di, koi lam a diang di chi a, maban di thei khol lou a. Huai lungkham leh lungngai om kha hia? Ahihkeileh Christian hinkhua vualzoulou tak mai a zang a, hemna leh khelhnate ziak a, hem chipa om a kingaihtuah a, suakta thei nawnlou dan a kingaihtuah a, huai a lungngai leh lungkham i om hia? Hun paisa hihkhial kisa, kingaidam thei mahmah lou, ngaihtuah chiang leh guilty feeling bang in delh kik zel, zui kik zel. Hihkhial, hihfuh huai hun, hihfuh kisa lou a huai hun bang ngaihtuah chiang a leh tuni tan dong a mahni leh mahni kingaidam theilou a, kingaihsiatna guam a om i om kha hia? Inkuanpihte sihna lusunna ziaka, kikhenna ziaka, khava taka, thawmhau taka om a tu zingkal lunglenga Pathian ngai ngoingoia kingaihsia huai guam a i om, i om kha hia unaute? Le ka hon gen di. A dang, COVID-19 ziaka quarantine center banga om, ahihkeileh lamkal a tanga om a, ahihkeileh khosaknate hong buai gawp a, sepnate tana sem thei nawnlou a. Ka gen maban ding ngaihtuah chiang a le bangchi mahmah di ka Toupa chia lungngai a, ma sawn thei nawnlou a, huai muna ana tu a. Ahihkeileh COVID-19 bang ana positive kha kingaihsia a. Lupna tung khong a kingaihtuahtuah a, lungngai i om kha hia unaute? Ka hon gen di. Na buainate Toupa'n hon sukvengsak di ka chi pah kei a, hileh na ngai un. Toupa'n hon it ziakin, lau ken, ka hon ompih di chi pa na kianga om ahi. Nang kia na thuak kei, nang kia, nang kia na lungngai ahi kei, mi'n hon theisiam lou na chih laiin aman a hon theisiam. Mi kia na gen ngamlouh lungkhamnate aman a thei, unaute. Na omdan ding Toupa tungah ngai in. Amah muang inla, aman a hih vek ding a chi Laisiangthou in. Haksatna, lungkhamna, buaina na tuahte ziakin kuaman le hon theisiam kei na chih leh Pathian in a hon theisiam a. Kuamah kianga na gen ngamlouh huai haksatna Pathian in ana thei a, a hon feel pih mahmah a, unaute. Ka maban di le ka thei zou kei na chih leh, a thei, a thei lua tel Pathian in, a thei, amah khut a kinga in. Zatna bei, manna bei kisa na hih leh unaute, Pathian in a hon bawl thei a, a hon khek thei a, mi manpha a hon suah thei. Gan ankuang zatna bei, sing maimai a a tapa Jesu Khrist, i Toupa Jesu Khrist a hong pian leh gan ankuang kichi ngaihnathuai in a hong om. Cross mi thulimloute kikilh lupna, a tapa Jesu Khrist i Toupa a hong kikhai ziakin tuni chiang tanin cross kichi a ngaihnathuai ahi ta unaute. Sabengtung thulimlou chik, ganhing thulimlou chik, Jesu Khrist a hong tuang a, tunin sabengtung pahtawina om Jesu ziakin. Manna bei, zatna bei kichi ken. Jesu nei in. Jesu va bel in. Manpha na hong hi ding hi. Miten hon nusia. Na pasal itna tang zou nawnlou. Na zi itna tang zou nawnlou. Na pa itna, na nu itna tang zou nawnlou. Na sanggamte itna tang zou nawnlou. Na vengmite itna tang zou nawnlou kisa na hia unaute? Ahi, mihing lama zou itna tang zou nawnlou thei mai. Himahleh Toupa itna a kiningching, na poimoh zahzah a om ahi, hong zuan in. Na it louh lai leh hon it pan a hon it a tu zingkal in. Nang ana kingaihsia mawk kei ve. Hon it ken tin a chih leh ik dinin ka gen in cross a hon itna hon lak khin. Huaiziakin Pathian in hon it a. Kuaman hon it lou na chih leh Toupan cross a itna, a itna ban a zak a. Piangthak sa na hih leh, huai itna mah in hong kihat inla. Piangthak nailou na hih leh bel unaute, Jesu Khrist a Toupa hon itna, na khelhnate kisik in, huai itna sang in. Bangkim Jesu a om a. Pathian hon itna a takin phawk ni. Jesu a bangkim om ahi. Jesu a bangkim om ahi. Na mailam hun dingte, na nuntakna khempeuh Jesu kiang pia in. Jesu a bangkim om ahi unaute. Jesu a bangkim om ahi. Khial kisate din leh Jesu a ngaihdamna om a. Hat nawnlou kisate din leh Jesu kianga hatna om a. Semgim leh puakgik pote ka kia hong pai un chi pa tunin bang na loh sawm a? Toupa itna a takin na tunga hong om henla, chiamkhaina na hinkhua Toupan hon vualzawlsak hen.